ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ, ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ସୁପ୍ରଭାତ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ସକାଲ ହେଇଗଲା ଆର୍ ଥଣ୍ଡା କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଆପଣମାନଙ୍କର ବାଟେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ଜଣାବେ। ଯେନ୍ତା ଇନ ମୁଇଁ କହିଦେଇଛେଁ, ଚାହା ବନାଲା ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ, ତ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଲୁକ୍ଟେ ଦଉଛନ୍ ପୁରା, ମାନେ 500 ଟଙ୍କି ତାକର୍ କିନି ମୁଇଁ ଚୁରେଇ ନେଇଛେଁ ବୋଲିକରି। ବୁଆ ଗୋ, ଇ 500 ଟଙ୍କି ନାଇଁ ହେଲା କି ଇ ଚାହା ନାଇଁ ହେଲା ରେ। ତ ଚାହା ଟିକେ ମୁଇଁ ବନେଇ ଦେଇଛେଁ। ବାକି ଦିନ ତ ଆୟୁ ବନାସି, ଲେକିନ୍ ଆଏଜ୍ ମୁଇଁ ବନେଇ ଦେଇଛେଁ, ନାଇଁ ଗାଧି କରି ଫିର୍। ତ ଥଣ୍ଡା ତ ଲାଗୁଛେ, ସ୍ୱେଟର ଗୁଟେ ମଙ୍ଗେଇଛେଁ, କେବକେ ଆସ୍ବା ଘର୍ ବାର ଦୁଆର ପତେ ଯେ କେ ଜାନି। ତ ସେତେବେଲ୍ ତକ୍ କିନି ମତେ ଶାଲ୍ରେ ହିଁ କାମ୍ ଚଲାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଇଡ୍ କେନ୍ତା ଥଣ୍ଡା ଦଉଛେ, ମତେ ବି କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଦେଖ, ଗଲା ବୁଧବାର ଦିନ କିନି ଖରା କରୁଥିଲା କେତେ ତୁଡ଼େ, ମାନେ ଝାଲ ବାହାରି ଆସୁଥିଲା, ଲେକିନ୍ ଇ ବୁଧବାର ଦିନ କିନି ବଡ଼ା ତୁଡ଼େ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ରେ ବୁଆ, ନାଇଁ କହନା। ମାନେ କେବକେ ସେ ମଗଶିର୍ ପାଲି ଯାଏସି ବୋଲିକରି ମତେ ହେଇ କଥା ଚିନ୍ତା ଲାଗଲା ନା। ମା ଘରତି ଥିଲା ବେଲେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିସି, ଶାଶ୍ ଘରକେ ଗଲେ କାଁଥିଲେ ଏତେ ଅଲସ୍ ଲାଗୁଥିସି, ମୁଇଁ ହେ କଥା ବୁଝି ନାଇଁ ପାରେ। ତ ବସ୍, ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ପ୍ୟାରା ସା ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ କରବେ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦେଇଥିବେ। ତ ମୁଇଁ ଘର୍ ଦୁଆର ବନ୍ଧା ଯତ୍ରା କରସି ଆର୍ ଦୁଆର ଘର୍ ଢଲା ପୁଛାର ମାନେ କେତେ କବାର୍ ଅଛେ ଯେ ଆଏଜ୍ ନାଇଁ କହନା। ମାସ୍ ଭିତରେ ମଗଶିର୍ ମାସ୍ ଆରୁ ବାର ଭିତରେ ଇ ଯେନ୍ ବୁଧବାର, ମାନେ ପୁରା ମାନେ ଘାଁଟି ହେଇଯିବ ରେ ବୁଆ, ନାଇଁ କହନା। ସେତି ଫେର୍ ଆମର୍ ଇନ ବାବୁଟା ବଜାର୍ ଗଲେ ତ ଫେର୍ କାଏଁ କରବ, ଇମାନେ ବଜାର୍ ଯାଇ ସାରଲେ ଯାଇକରି ମୋର୍ ସବୁ କାମ୍ ହେବା। ଯେତେବେଲ୍ ତକ୍ କେ ବଜାର୍ ନାଇଁ ଯିବେ, ସେତେବେଲ୍ ତକ୍ ମୋର୍ କାମ୍ ବି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇମନ୍କେ ଇଟା ସାମାନ୍ ପତର୍ ଲଦି ଲୁଦା କରି ପଠାସି, ତାର୍ପରେ ମୁଇଁ ଘରର୍ ସବୁ କାମ୍ ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସରାସି। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ବେଶୀ କିଛି ବକର୍ ବକର୍ ନାଇଁ କରେ ନା, ଆରୁ ଚାଲ ଫେର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରି ପକାମି। ଷ୍ଟାର୍ଟ ତ 2 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲା ନା, ଫେର୍ ବି ମୁଇଁ ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। ଇ ଲୋକର୍ ଖଞ୍ଜା ବିଜା ବଜାର୍ ଯିଆ ନାଇଁ କହନା। ଇଆଡ଼େ ଅଂଶିକା ଫେର୍ ଆସିକରି କହୁଛେ କୁରି ଦେ। ଇଆଡ଼େ ଗାଡ଼ିକେ ଧରିଛେଁ, ଇଆଡ଼େ ଯଦି କିନି ଚେପନା ଲଗଉଥିମି, କେତେବେଲେ ଗାଡ଼ିଟା ଗଲା ଢୁଲି, ହେତେବେଲେକେ ଗାଡ଼ି ତ ଯିବା ଯିବା, ସାମାନ୍ ବି ଯିବା, ଆର୍ ଯେତେ ଗୁଏଲ୍ ଖାଇମି ସେଟା ଅଲଗ୍ ସେ। ତ ଖରା ତ ଜଲ୍ଦି କରିକିନି ଆଜ୍ ବନେ ମାନେ ଚରଚରା ତେଲ୍ ଖରା ଦେଲା ନା, କବାର୍ କମ୍ ଜଲ୍ଦି କରି ସାଏର୍ ଦେମି ନା ବୋଲଛେଁ। ଆର୍ ସିଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ବି ଦେଲା ନା ଜିନିଷ। ଇଆଡ଼େ ମୋର୍ ଟୁକିଲ୍ ବି ପାଏନ୍ ଟିକେ ଛିନି ଦେଇ କରି ଆସିଛେ ବୋ। ମୋର୍ ଟୁକିଲ୍ ବି କବାର୍ କରସି, ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ ଯେ ବସି ବସି ଖାଏସି। ହେଟା ଅଲଗା କଥା, ଦିନକେ 7 ଥର୍ ଲେଖା ଖାଏସି। ତ ଇନ ତାପରେ ଇ ମାନେ ଗାଡ଼ି ଧରି ଧରି ପୁରା ମୁଇଁ ଅଥା ହେଇଯାଇଥିଲା। ବନେ କିନି 15 ମିନିଟ୍ ମତେ ଜଗେଇଥିବେ ଗାଡ଼ି ଧରି କରି। ତାପରେ କିନି କୁରି ବି ହଉଛନ୍, ହେ ରେ କେତେବେଲେ ଉସ୍କା ମାରସ ଯେ ବୋଲଥିନି ମୋର୍ ମନେ ମନେ, ଜାନୁଛ କିନି? ଦେଖୁଛ ମୋର୍ ଲୁକ୍ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଦଉଛେ ଯେ। ନୁଡ଼ା ଘସା ଅଛେ, ଦୁଆର ଢଲା ଅଛେ, ଖୁରିନା ମଞ୍ଜା ଅଛେ, କପଡ଼ା ଛଡ଼ା ଅଛେ। ତାପରେ ତମର ସାମାନ ପତର ଫେର୍ ସେଟ୍ କରବାର ଅଛେ ସିଆଡ଼େ। ଭିତରେ ପକେଇଛ ଯେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସବୁ କବାର୍ କରତେଲ୍ ଯିମା, ଆରୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସାରତେଲ୍ ଯିମା। ଆଏଜ୍ ନାଇଁ କଲେ କାଲ୍କେ ତକ୍ ତ ରଖି ନାଇଁ ହୁଏ ନା। ଆରୁ ଇଟା ତ ପରେ ବୁଧବାର ଦିନର୍ କବାର୍, ଆରୁ ତ ଛତି ଛୁଟତେଲ୍ ତ କବାର୍ ହେବା ଏଖା, କାହାକେ ନାଇଁ ହୁଏ କହ ତ। ତାପରେ କିନି ଇନ ମୁଇଁ ଖୁରିନାକେ ଧୁଇଦେଲି, କପଡ଼ା ତାକେ ଜାଖି କରି ଛଡ଼େଇଦେଲି, ଗାଧି ବୁଡ଼ି ପକାଲି। ତାପରେ ଭାତ୍ ଆର୍ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ବସେଇ ପକାଲି। ଖାଲି ଚାହା ଟିକେ ବି ପିଇ ଦେଇଛେଁ ବଲ ତ। ଆର୍ କାଁ କର୍ମା କହ, ଖୁବ୍ଟେ କାମ୍ ଅଛେ ବୋ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ଚାଉଲ୍ ଧୁଇବାର୍ ଲାଗି ଯାଇଛେଁ, ହେନ୍ତା ଆମର୍ ମିତିନି ଘରେ ଫେର୍ ଫୋନ୍ କଲେ ଯେ ଆମେ ବି ଯାଉଛୁଁ ବୋଲିକରି। ତାକର୍ ଗାଁ କିନି କିଏ ଗାଁ ତି ତ ରହେସନ୍, ଲେକିନ୍ ତାକର୍ ଗାଁ ହଉଛେ ଝାକରଗୁଡ଼ା, ଯେନ୍ ଆମେ ଚାଲି ଯାଏସୁଁ, ହିଆଡ଼େ ଅଛେ ତାକର୍ ଗାଁ। ତ ମୁଇଁ କହେଲି ଆମର୍ ଘର୍ ବାଟେ ଫେର୍ ଆସ୍ବ ବୋଲିକରି। ତାପରେ କିନି ହେଟା ହଁ, ଏନ୍ତା ହେଲେ ଗଲା ବେଲ୍କେ କହେମା ବଏଲେ। ତ ମୁଇଁ ସେତ୍କି ଭିତ୍ରେ କିନି ଘରର୍ ସବୁ କାମ୍ କବାରଟା ସାରି ଦେସି ଭାବ୍ଲି। ତ ଜଲ୍ଦି କରିକିନି ସାମାନ୍ ପତର୍କେ ସାଇଡ୍ କରିକିନି ନୁଡ଼ା ଟିକେ ଘସି ଦେସି। ଆଏଜ୍ କାଏଲ୍ କିନି ଲୋକ୍ କୁକୁର୍ ପୁଷ୍ବାଟା ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍, ଲେକିନ୍ ଗାଏ ପଟେ ପୁଷ୍ବାଟା ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରବାର୍। ଆଏଜ୍କେ ଡେଟ୍ରେ କିନି ମାନେ ଖର୍ସି ଟିକେ ମିଲବାର୍ ଏତେ ମହରଗ୍ ହେଇଗଲା ନା, ଟାଉନର ଲୋକ୍ ତ ଘିନି ଘିନି କରି ଖର୍ସି ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍, ଲେକିନ୍ ଆମେ ଗଁଲି ଗାଁର ଲୋକ୍ ବି ଘିନବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା ସାୟଦ୍। ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ମତେ ବୋ, ହେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ। ଦେଖ, ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଥିଲା ଯେ ସବକର୍ ଘରେ କିନି ଗାଏ ଦାମୁର୍ ଗୁଟେ ପୁଷୁଥିଲେ, ଆରୁ ଆଏଜ୍ କା ଡେଟ୍ରେ କିନି ଲୋକ୍ କୁକୁର୍ ପଟେ ପଛେ ପୁଷବେ। ମାନେ ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଥିଲା ଯେ ଲୋକ୍ କୁକୁର୍ ଛିଲାଟାକେ ନାଇଁ ଖାଉଥିଲେ କି କୁକୁର୍ ଚାଟଲା ଥାଲିକେ ନାଇଁ ଧୁଥିଲେ। ମାନେ ହେନ୍ତା ପୁରା ମାନେ ବହୁତ୍ଟେ ଘୃଣା କରନ୍ କୁକୁର୍କେ। ମାନେ ପଶୁ ତ ପଶୁ ଏ ବଲ ତ, ବାକି ଘୃଣା କରବା ସେ ଜିନିଷ୍ ବି ନାଇଁ ସେ, ଲେକିନ୍ ଲୋକ୍ ଘୃଣା କରୁଥିଲେ ସେଟାକେ, ଲୋକର୍ ଥାଲି ଖଲି ମାନେ ଚାଟି ଚାଟି ବୁଲସି ବୋଲିକରି। ଆଏଜ୍ କା ଡେଟ୍ରେ କିନି ଲୋକ୍ ଘରେ ନା କୁକୁର୍ ପଟେ ପୁଷୁଛେ, ଲେକିନ୍ ବଲଦ୍ ପଟେ ନାଇଁ ପୁଷବାର୍ କି ଗାଏ ପଟେ ବି ନାଇଁ ପୁଷବାର୍। ଆରୁ କିଛି ଦିନ୍ ପରେ କିନି ମାନେ ସାୟଦ୍ ଖର୍ସି ବି ନାଇଁ ମିଲେ ନା, ମାନେ ଲୁପ୍ତ ହେଇଯିବା ଖର୍ସି। ଯେନ୍ ଖର୍ସିରେ କିନି ମାନେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମା ପୂଜା ପାଏସନ୍, ସେ ଖର୍ସି ଆଉ ମିଲିବ ନାହିଁ। ଆର୍ ମତେ ବି ହେନ୍ତା ମହରଗ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ମୁଇଁ କିନି ଖର୍ସି ଟିକେ ବାଗି ଥିଲା, ତାପରେ କିନି ପହେଲା ଭାବଲି ଯେ ଘରକେ ହିଁ ନୁଡ଼ା ଘସି ଦେସି। ତ ପର୍ଛିକେ ଇନ କିନ୍ଦ୍ରି କିନ୍ଦ୍ରି ସବୁଆଡ଼େ ପହେଲା ନୁଡ଼ା ଘସି ଦେଲି। ଇନ ଫାଇନାଲି ସରିଗଲା ନୁଡ଼ା ଘସା ଆର୍ କିନ୍ଦ୍ରି କିନ୍ଦ୍ରି ସଫା। ତାପରେ କିନି ଇନ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ନେକେ ପୂଜା କରବା ଠାନ୍‌କେ ବି ଆସିକରି ନୁଡ଼ା ଟିକେ ଘସି ଦେନି। ଆର୍ ପାଏନ୍ ଯେନ୍‌ଟା ବଚବା ତାପରେ ମୁଇଁ ଦୁଆରକେ ଢାଲମି। ଆଘ ଆମେ ଦୁଆର ପୁରା ଇ ମୁଡ଼ସାନୁ ସେ ମୁଡ଼ସା ଢାଲି ପକଉଥିଲୁ, ଲେକିନ୍ ଏବେ ଖର୍ସି ତ ମିଲୁଛେ ନାଇଁ। ସବୁ ଲୋକ୍ ପୁରା କୁକୁର୍ ପୁଷୁଛନ୍, ଲେକିନ୍ ବଲଦ୍ ନାଇଁ ପୁଷବାର୍, କାଏଁ କର୍ମା କହ? ଆର୍ ଫେର୍ ମୋର୍ ନିଜର୍ ଉପରେ ହିଁ ମତେ ଘାଏ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆଏସି, ଆମେ ହେଲେ କେନ ପୁଷୁଛୁଁ? ଆମର୍ ତ ମାନେ ରହବାର୍ ଲାଗି ଜାଗା ନାଇଁ ନ, ଗାଏ ପଟେ ଆନିକରି ରଖମୁ କେନ, ହେନ୍ତା ବି ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଚରାବା କିଏ? ତାର୍ପରେ ହେଟା ଗୁଟେ ବି ମୋର୍ ଭିତରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆଏସି। ତ ରଖି ରଖି କରି କାଣା ହେଲେ କର୍ମା, ହେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନ ତାପରେ କିନି ମୁଇଁ ଖର୍ସି ଟିକେ ବାଗି ଯେନ୍‌ଟା ଥିଲା, ସେଟାକେ ଗୁଲି ଗୁଲା କରି ଦୁଆର ସାରାକେ ଟିକେ ଢାଲି ଦେମି। ସବୁ ଆଡ଼କେ ତ ଇ ମୁଡ଼ସାନୁ ସେ ମୁଡ଼ସା ଢାଲି ନାଇଁ ପାରେଁ, ଯେତେ ଦୂର ଅଛି ହେତେ ଦୂର ଏକା ଢାଲମି। ତ କହୁଥିବେ ଯେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି କିଏ ଦୁଆର ଘର ଢାଲସି ରେ ବୁଆ ବୋଲି କରି। ତ କିଏ ଢାଲସି? ମୁଇଁ ଢାଲସି, ଆର୍ କିଏ ଆର୍ ଢାଲବା ତାଲେ କହ? ତ ଦେଖ, ସକାଲେ 6:30 ବଜେ ପାଏନ୍ ଆଏସି। ତାପରେ ଆଏଜ୍ ଦେବ୍ ଯାଉ ଯାଉ 7 ବାଜଲା। ତାପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଯଦି 7, 7:30, 8 ବଜେ ଯଦି ନାଇଁ ଗାଧମି, ଆଏଜ୍ ଫେର୍ ବି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ପୁରଲା, ଜାନୁଛ କିନି? ଫେର୍ ଟାଙ୍କିର୍ ପାଏନ୍‌କେ, ଫେର୍ ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍‌କେ କିଏ ଗାଧବା ରେ ବୁଆ? ନାଇଁ ହେଲେ ତ ନାଇଁ ହେଲା। ଫେର୍ ମୁଡ଼୍ ଛଡ଼େ କରି ମତେ ତ ଶନିପାତ୍ ଘିଚବା ନା। ମୁଇଁ ତ ବାହାରକେ ଗାଧି ଯିବାଟା ତ ଦୂରର କଥା, ମୁଇଁ ଘରେ ବି ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ ଟିକେ ଗାଧି ନାଇଁ ପାରେଁ। ଶୀତ୍ ମାସେ ତ ଶୀତ୍ ମାସେ, ମୁଇଁ ଖରା ମାସେ ବି ଗାଧି ନାଇଁ ପାରେଁ, ଜାନିଛ? ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ଭାବଲି ପହେଲା ତ ମୁଡ଼୍ ଛଡ଼ାବାର୍ ଅଛେ, ଗଧା ବୁଡ଼ା କରିଦେସି, ତାର୍ ପରେ ଯେ ଦୁଆର୍ ଘରକେ ସବୁ ସିର୍ ସିରା କର ମାନେ ଢାଲି ପୁଛି ଆନମି ବେନି। ତ ଇନ ମୁଇଁ ସବୁ ଆଡ଼କେ ତ ଢାଲା ଢୁଲି ନାଇଁ କରେଁ, ଯେତେ ଦୁରିଆରୁ ଆମର୍ ଦୁଆର୍ ଅଛେ, ହେତେ ଦୁରିଆରୁ ଏକା ଢାଲି ଦେମି। ହାସ୍, କେତେ କାମ୍, କାଁ କର୍ମା କହ? ହଁ, ମତେ କିନି ଜଣେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ ଆର୍ କହୁଥିଲେ ଯେ ଦିଦି, ତମେ ମଗଶିର୍ ମାସେ ବି କିନି ତମେ ମାଛ୍ ଖଉଛ କାଁ ବୋଲିକରି। ତ ଦେଖ, ଆମେ ତ ଗୁଟେ ରହେଲୁ ଆଇଁଷିଆ ଲୋକ୍, ଆର୍ ଆମର୍ କିନି ଦିନାର୍ ଦିନ୍ ଯଦି ଆଇଁଷ୍ ବିସର୍ ଟିକେ ନାଇଁ ହେଲେ ବିଲକୁଲ୍ ବି ଦିନ୍ ନାଇଁ ଚଲେ। ମାନେ ସକାଲେ ହଉ, ସଞ୍ଜେ ହଉ, ଯେତେବେଲେ ହଉ, ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ଘରେ ବିସର୍ ଟିକେ ହେବାର୍ ସୁନିଶ୍ଚିତ ଏ। ତ ଦୁନିଆରେ ସାୟଦ୍ 99% ଲୋକ୍ ଥିବେ ଯେ ମଗଶିର୍ ମାସେ ଖଉଥିବେ। କିଏ ହେନ୍ତା ଲୋକ୍ ତ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ମୁଇଁ ଯେ ଯେନ୍‌କି ନାଇଁ ଖଉଥିବା। ଲୋକ୍ ତ କାର୍ତ୍ତିକ୍ ନାଇଁ ମାନବାର୍ ନା, ଆମର୍ ବାଗି ଲୋକ୍ ତ ମଗଶିର୍ କାଣା ମାନମୁ, ହେଁ କିନି? ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା ଗୁଟେ କଥା। ତ ସବୁ ବାର୍ ଖାଏସୁଁ, ଲେକିନ୍ ଆମେ ମଗଶିର୍ ମାସର୍ ବୁଧବାର୍ ଆଉ ଗୁରୁବାର୍ ତ ଟୋଟାଲି ହିଁ ନାଇଁ ଖାଉଁ। ଆରୁ ମଗଶିର୍ ମାସର୍ ତ ଲକ୍ଷ୍ମୀର୍ ବାର୍ ଏ ଭାଇ। ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଥିବା ବେଲେ ଯେ ସେ ମାଛ୍ ମାଂସ ଟିକେ ବି ଘିନି କରି ଖାଇ ପାରବା, ତମର୍ ପେଟ୍‌କେ ଦାନା ଗୁଟେ ଯିବା, ଜାନିଛ କିନି? ମଗଶିର୍ ମାସ୍ ଗୁଟେ ଯାହା ବାର୍ ମାନ ନି ମାନ, ବାକି ଗୁରୁବାର୍ ଗୁଟେ ତ ମାନ ଏଖା ମାନ, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଭାବସିଁ। ତ ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ସବୁ ଦୁଆର୍‌କେ ପୁରା ଚନଚନା ସଫା କରି ଦଉଛେଁ। ସଫା ବେଲେ ଦେଖ, ଢାଲି ଢୁଲା ଦଉଛେଁ। ଆରୁ ଢଲା ପୁଛା ଟିକେ କରିଥିଲେ ସଫା ସଫା ଦିଶୁଥିସି କିରେ, ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଥିସି। ଇଥର କିନି ଲାଗୁଛେ ଯେ ଖରା ମାସେ କିନି ଆମର୍ ଦୁଆର୍ ମାନେ ଖାଲି ଧୁର୍ଲା ଉଡୁଥିବା। କେଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଖର୍ସି ତ ମିଲେ ନାଇଁ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଗେ କିନି ଯାର୍ ଘରେ ଚାର୍ ପଟ୍, ପାଞ୍ଚ ପଟ୍ ବଲଦ୍ ରଖୁଥିଲେ କିନି, ସେ ଲୋକ୍ ମାନେ ବି ଏବେ ପଟେ ଦୁଇ ପଟ୍ ଏନ୍ତା ରଖୁଛନ୍ ନା, ଗାଏ ପଟେ ରଖୁଛନ୍, ନାହେଲେ ବଲଦ୍ ପଟେ ରଖୁଛନ୍ ଆରୁ। ତ ବସ୍, ଇନ ମୋର୍ ସରିଗଲା। ତାପରେ କିନି ବାଲ୍ ସୁଖାସି, ବାନ୍ଧଲାଟା ବାନ୍ଧି ଦେଇଥିଲି। ତ ଇନ ଦେଖୁଛ ବାଲ୍, କାଏଁ କରବ, ଝଡ଼ି ଗଲା ନା ପିଲେ। ନାଇଁ ଦେଖ ନା, ଆର୍ ଦେଖିକରି କାଏଁ ଲାଭ୍ କହ? ମତେ ବି ପାତ ପାତ ଚପା ଚେରେ ବାଗି ଲାଗଲା ନା। ତାପରେ ଇନା ଗାଢୁଲ୍ ତଲ୍ ଶୁଖି ନାଇଁ ଥିଲା, ନାହେଲେ ଫେର୍ ଝଡୁଛେ ତ ଝଡୁଛେ, ଫେର୍ ଆର୍ ଝଡ଼ବା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା ବେନି। ଆର୍ ଇନ ମୁଇଁ ବାଲ୍ କ୍ଲିପ୍‌ଟେ ଲଗେଇଦେଲି, ଆରୁ ଇନ ଟିକେ ମାନେ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମାରୁଥିଲି ଆର୍ କାଣା, ଦେଲେ ଟିକେ ଶୁଖି ଯାଉ। ତ ଯେତେବେଲେ ଆମର ମିତିନି ଘରେ ଆସୁଛନ୍, ଆଇଁଷ୍ ବିସର୍ ତ କିଛି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହୁଏ ନାଇଁ। ଆରୁ ଆଏଜ୍ ବୁଧବାର ବଜାର୍ ଏ, ତ ଏମାନେ ବି ପଲେଇ ଆସୁଥିବେ ନା। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି କୁବି ଟିକେ ଆଲୁ ଟିକେ କାଟିଦେସି, ଜଲ୍ଦି କରି ଇଟା ବି ଭାଜିଦେମି। ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ରାନ୍ଧିଛେଁ, ଭାତ୍ ହେଡ଼ଗିଟା ଗଞ୍ଜର ଭାତ୍ ହେତ୍କି ଲୋକେ ହେଇଯିବା କେନ୍ତା କରି, ହେ କଥା ତ ଆସୁଥିବା ମନେ। କମେଣ୍ଟରେ ବି କରି ଦେଇଥିବ ନା, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ, ତ କମେଣ୍ଟକେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦିଅ। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଭାତ୍ କିନି ମୁଇଁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଆମର୍ ଲାଗି ରାନ୍ଧିଥିଲି, ମାନେ ସେ ମିତିନି ଘର୍ ଲାଗି, ଆମର୍ ଲାଗି। ତ ଦେବ୍ କିନି ଭାବୁଥିଲି ଯେ ପଖାଲ୍ ମାନେ ବାସି ଟିକେ ଅଛି, ତ ଜଲ୍ଦି ଆସିଲେ ଖାଇଦେବେ, ହେତି କାଣା ଅଛି? ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଖାଏଁ ବୁଆ, କେତେ ସବୁଦିନ୍ ବାସି ଖାଉଥିମି? ଶୀତ୍ ମାସ ଦିନେ ମାଂସ ମୁଂସା ଥିଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ନାହେଲେ ତ ମତେ ଭଲ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ତାପରେ ଭାବଲି, ଇମାନେ ତ ବୁଆ ଆସବେ, ଆସଲା ବେଲକେ କେତେବେଲ୍ ହେବା, କେତେବେଲ୍ ନାଇଁ, କେନ୍ ଦେଖିଛେ। ତାପରେ ଫେର୍ ଭାବଲି ଆର୍ ଫେର୍ ଦୁରା ବାଗି ଲଗେଇଦେମି ବଏଲି। ତ ଇନ ଖୁରି ଗିନାକେ ରଖିଦେଲି। ରଖଲା ବେଲକେ ଖୁରି ଗିନା ଏତ୍କିଟେ ଦିଶୁଥିସି ହେଁ, କାହିଁ ରଖମି, ଜାଗା ନି ହଉଛେ ଏନ୍ତା। ଆର୍ ଯେତେବେଲେ ଖୁଜବ କିନି, ଗୁଟେ ନାଇଁ ମିଲେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ବି ହେନ୍ତା ହେସି କେଁ ଯେ, କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବ। ତାପରେ ଇନ ଝରା, ଚଟୁ, ଚାମୁଚ୍ ଯାହା ଥିଲା ସବୁ ଆନିକରି ଯେତେବେଲେ ରଖନି ଆର୍ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧମି ବୋଲିକରି, ଯେତେବେଲେ ମାନେ ସେ ବେସନ୍ ଟିକେ ସାନି କରି ଭାଜମି ବୋଲି ଯେତେବେଲେ ଦେଖଲି କିନି କଢ଼େଇ ଗରମ କରି କରି, ଆମର୍ ତ ତେଲ୍ ହି ଗାୟବ, ମାନେ ସରି ହି ଯାଇଛେ। ତାପରେ କିନି ମୁଇଁ ଦୁକାନକେ ଗଲି, ତେଲ୍ ଆନିକରି ଆସଲି। ଆର୍ ସେତ୍କି ଟାଇମ୍ ଭିତରେ ବି ସେ ଆମର୍ ମିତିନି ଘରେ ଆସି ସାରିଥିଲେ ନା, ମାନେ ଆମର୍ ମିତ ଘରେ ଆସି ସାରିଥିଲେ ନା। ତ ଇନ ମୁଇଁ ମସଲା ପାଉଡର ଟିକେ ସାନି ଦେଇଛେଁ, ଆର୍ ତାପରେ ଆରାରୁଟ୍ ପାଉଡର ଟିକେ, ବେସନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି, ଆଲୁ ଆରୁ ଯେନ୍ କୁବିକେ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ତେଲ୍ ଗରମ କରିଦେଇଛେଁ ସିଆଡ଼େ, ଆର୍ ସେଟାକେ ଏବେ ଛାନି ଦେସି। ତ ଆସୁ ଆସୁ ସେମାନେ ସାୟଦ୍ 11:30 ବାଜି ଯାଇଥିଲା ନା। ତ ମୁଇଁ ଆସ୍ଲା ପରେ ଏବେକା ମାନେ ଟିକେ ଛାନି ଛୁନା ଦେସି, ତାପରେ ଏନ୍ତା ନର୍ମାଲି ଆଚାର୍ ଉଚରା ଟିକେ କରିକିରି ଖାଇଦେମା। ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗୁଛି, କମେଣ୍ଟ ଜରିଆରେ ଜରୁର ଜରୁର ଜଣାବେ। ନାଇଁ ପାସରି କରି ଯିବେ ହେଲା, ନାଇଁ ହେଲେ ଫେର୍ ପାସରି ଦେସ। ତ ଆଜ୍ ଭାଗ ଦୌଡ଼ ବାଲା ପୁରା ଦିନ୍ ଅଛେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କିଛି କଥା ହେଇ ନି ପାରୁଛେଁ। ପୁରା ମାନେ ଏତେ ଭାଗ ଦୌଡ଼ ବାଲା ଦିନ୍ କିନି, ଆଜିର୍ କାମ୍ କାଲ୍କେ ଆର୍ କାଲ୍କର୍ କାମ୍ ଥିଲେ ପରଦିନ୍କେ କର୍ମି, ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ। ରାତିର୍ 10 ବି ବାଜି ଯାଉ, ଲେକିନ୍ କାଲ୍କର୍ କାମ୍ ବି ଆଜ୍ ଅଧା ଭାଗ୍ ସାରିକରି ଶୁଇବାର୍ ଅଛେ, ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ମନ୍ ଭିତରେ ଚାଲୁଥିସି। ଆପଣମାନେ ବି ଇ ପାଲି ବସାଲେ କି ଏଇଟା ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ ବୋଲିକରି ପାଲି ବି ନାଇଁ କଲେ କହ ତ? ଆମେ ତ ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ ନାଇଁ କରୁଁ ବୋ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଜ୍ ବୁଧବାର୍ ଥିଲା, ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ ଥିଲା। ତ ଯେନ୍ମାନେ କରସନ୍ କରସନ୍, ଆମେ ତ ନାଇଁ କରୁଁ, ତ କାଁ କର୍ମା କହ। ତ ଆୟୁ କହୁଥିଲା, "ମା ଗୋ, ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ କରିଥିତୁ କିନି" ବୋଲି। ତ ଆମର୍ ଇନ କିଏ ବି, ମାନେ ଆମର୍ ପଡ଼ାରେ କିଏ ବି ନାଇଁ କରନ୍। ହଁ, ବାମନ୍ ପଡ଼ାରେ କରସନ୍ ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ଏବେ ବି ସେଟା ବି ଷ୍ଟାଟସ୍ ଦେଖିକରି ହିଁ ମୁଇଁ ଜାନ୍ସି ଯେ, ସେ ଯେନ୍ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ନାଇଁ କେଁ, ହେନ ଦେଖିକରି ଜାନ୍ସି ଯେ ପ୍ରଥମାଷ୍ଟମୀ କରୁଛନ୍ ବୋଲିକରି। ତ ନାଇଁ ହେଲେ ଆମେ ତ ଜାନୁ ବି ନାଇଁ, କାଁ କର୍ମା କହ। ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆରୁ ଇନ ଇଟା ମୁଇଁ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ବି ପରଝି ଦେଲି, ମିର୍ଚା ଟିକେ ଆର୍ ଲେସୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି। ମୋର୍ ଲାଗି ପହେଲା ଦାଏଲ୍ ଟିକେ କାଢ଼ି ଦେଇଛେଁ। ମତେ ପରଝିଲା ଦାଏଲ୍ ଖାଏବାକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା, ବେଶୀ କିଛି କଥା ନାଇଁ କହେନା। ଆରୁ ମତେ ତ ପୁରା ମୁଡ୍ କିନ୍ଦ୍ରି ଗଲା ନା। କାର୍ତ୍ତିକ୍ ମାସ୍ ଗୁଟେ ତ ନାଇଁ ଖନ୍, ଶ୍ରାବଣ ମାସ୍ ଗୁଟେ ତ ନାଇଁ ଖନ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ସେଟା ବୁଝିଲି, ଲେକିନ୍ ମଗ୍‌ଶିର୍ ମାସେ ମାଛ୍ ମାଂସ କାଁ ହେଲା ଯେ ନାଇଁ ଖନ୍, ମୁଇଁ ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ବୁଝି ନାଇଁ ପାରଲି। ମାନେ ମତେ ଗଲା ବର୍ଷ ବି କମେଣ୍ଟ ଆସେ, ତମେ ମଗ୍‌ଶିର୍ ମାସେ କାଁ ହେଲା ଯେ ଆଇଁଷ୍ ବିଷର୍ ଖଉଛ ବୋଲିକରି। ତ ମଗ୍‌ଶିର୍ ମାସର୍ ବୁଧବାର୍ ଆଉ ଗୁରୁବାର୍ 2 ଦିନ୍ ନାଇଁ ଖାଇଲେ ତ ଚଲୁଛେ, ବାକି ସବୁଦିନ୍ ମାସ୍ ଗୁଟେ ଟୁକେଲ୍ ଲୋକ୍ ମାନସନ୍, ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ତ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନାଇଁ ଶୁନବାର୍ ଆର୍ କେବେ ବି ନାଇଁ ଦେଖବାର୍। ଆର୍ ମଗ୍‌ଶିର୍ ମାସେ ତ ପ୍ରାୟ ଲୋକ୍ ହିଁ ଖଉଛନ୍। ମାନେ ବୁଝି ହିଁ ନାଇଁ ପାରେ, କାରଣ ଯାହାର୍ ଘରତି ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମାସ୍ ଗୁଟେ ବସିଥିସି, ସେମାନେ ହିଁ ନାଇଁ ଖନ୍ କି ସଭେ ହିଁ ନାଇଁ ଖନ୍ ଯେ ବୁଆ? ନାଇଁ ଖାଇକରି କେନ୍ତା କରି ରହେସନ୍ ଯେ, ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଚଲିପାରେ, ସତ୍ କହେଲେ ହେବା। ତାପରେ କିନି ଇନ ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ମୋର୍ ସରି ଯାଇଥିଲା ନା, ଆର୍ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଥିଲା ନା, ତ ଇମାନେ କହେଲେ ଯେ ଭାତ୍ ଖାଇଦେମା ଜଲ୍ଦି କରି ବୋଲି। ତ ଇନ ଦେବ୍ ଦେଖି ଆଇଛନ୍ ଯେ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛ ବୋଲି। ତ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧମି, ତମେ କାଣା ଆଇନ୍ ଦେଇଛ କାଁ? ତାପରେ କିନି ମାନେ ହଁ, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, କାଢ଼, କାଢ଼, ଏନ୍ତା ହେଲେ ବେଲେ। ତ ଇନ ଆର୍ ଗୁଟେ ଗଞ୍ଜିରିଟା ଭାତ୍ ଟିକେ ରାନ୍ଧି ଦେଇଥିନି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଏସି କିନି ବୋ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ଆମର୍ ତ ବଡ଼୍ ଗଞ୍ଜ ଫେର୍ ବାହାର୍ କଲେ ଯିକରି ଚଲେ, ତ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଗଞ୍ଜି ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚଲବା ବେନି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ଦେବ୍ ଲାଗି ରାନ୍ଧଲାରେ ଫେର୍ ଦୁଇ ମିତ ମିତକେ ପହେଲା ଦେଇଦେସି, ଆର୍ ତାର୍ପରେ କିନି ଆମର୍ ରାନ୍ଧଲାଟା ଖାଇ ପକାମା ଆମେ। ତ ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ତ ଆଚାର୍ ଟିକେ, ଆଲୁ ଭଜା ଟିକେ, ଦାଏଲ୍ ଟିକେ, ବସ୍ ଏତ୍କି ହିଁ କରିଥିଲି, ବେଶୀ କିଛି ନାଇଁ କରି। ଫେର୍ କହେବେ ଯେ ଦିଦି, ଥାଲି ଖୁରି କାହିଁ ଗଲା, ଖଲି ଦନାତି ଖଉଛ ଯେ ବୋଲିକରି। ତ ଦେଖ, ଟ୍ରେ ଥାଲି ମାନେ ତ ମାଞ୍ଜବାର୍ ନେଇ, ଆର୍ ଫେର୍ ମାଞ୍ଜି ଯିବ, ଫେର୍ ଥରେ ଖାଏବ, ଫେର୍ ଥରେ ମାଞ୍ଜବ, ତ କେତେ ଲମ୍ବା କାମ୍ ହେବା, କେତେ ପ୍ରୋସେସ୍ ହେବା ଦେଖ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବଲି ଖଲି ଦନାରେ ହିଁ ଖାଇଦେମା। ବାକି ଖଲି ଦନାରେ ଭାତ୍ ତୁନ୍ ଦେବାଟା ଟିକେ ଭିଡ଼୍ ଲାଗ୍ସି। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଧୀରେ ଧୀରେ ମାନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ନେଇକରି ଦେବାକେ ମତେ ଟିକେ ଅଥା ଲାଗିଯାଏସି, ସତ୍ କହେଲେ ହେବା। ଏଥର କିନି ଆମେ ପ୍ଲାନିଂ ବନେଇଛୁଁ କେନ୍ ଜାଗା ଗୁଟେ ବୁଲି ଯିମା ବୋଲିକରି, କାରଣ ଆପଣମାନେ ଜାନସନ୍, କେନ୍ ଜାଗା ଭଲ୍ ଜାଗା ଅଛେ ହେଲେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଆମେ ତ ଭାବୁଛୁଁ ଚନ୍ଦ୍ରହାସିନୀ ଯିମା ବୋଲିକରି, ଲେକିନ୍ ଚନ୍ଦ୍ରହାସିନୀ ଯଦି ଯିମା ବୋଲେ କିନି ବହୁତ୍ ଦୁରିଆ ରାସ୍ତା ଅଛେ, ଆର୍ ହେତେ ଦୁରିଆ ଯିବାର୍ ଥି ହିଁ ଅଥା ହେଇଯିମା, ତ କାଣା ଏତ୍କି ଦୂର୍ ବୁଲି ଯିମା ବୋ କହ କିନି? ତାପରେ ଇଟା ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଖାଇସାରଲେ, ଖାଇସାରଲା ପରେ ଆୟୁକେ କହେନି, ଯା ଗ୍ଲାସ୍ ମାନକେ ଧୁଇ ଆନବୁ ବୋଲିନି, ଆର୍ ଇନ ମୁଇଁ ଦନାଚନା ପ୍ଲେଟ୍ କେ ବେଟି ଦେଲି ଆର୍ ରଖିଦେଲି। ତ ସାଇଡ୍ ବାଟେ। ତାପରେ କିନି ଏବେକା ଖାଇ ପକାମା ଆମେ ବି। ତ ଇନ କିନି ଆଇ ବନସି ଦେଇଛେଁ, ସେଆଡ଼େ ନନି ଆର୍ ଆମର୍ ସେ ମିତିନି ବି ଖାଉଛନ୍। ଏବେକା ମୁଇଁ ବି ଖାଇମି ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ କରି ସାରଲା ପରେ। ହେନ୍ତା ତ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନାଇଁ ନା, ବୋଲେ ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆସବାକେ ସେମାନକେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ନା, ଲେକିନ୍ ଭଲ୍ ଦିନ ମନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ କଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ଏନ୍ତା ନର୍ମାଲ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ କାଣାକେ ହେଲେ ବନାବ ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନ ଆୟୁ ତାପରେ ଚଗିଥିଲା କିନି, ଖାଇ ସାରଲା ପରେ ଅଏଁଲା ଡାଲ ଆରୁ ବେଲପତର ଆରୁ ଫୁଲ୍ ଦୁରା ନେଇକରି ପଲେଇ ଯିମି। ଆମର୍ ହେନେ ବି ତ ଗଲା ପରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ବସାମି ବେଲେ, ତ ଇନ ଅଏଁଲା ଡାଲ ଦୁରା ତୁଲି ଦଉଥିଲେ, ମାନେ ଆମର୍ ଆୟୁ ତୁଲି ଦଉଥିଲା, ତ ମୋର୍ ଲାଗି ବି ଦୁଇଟା ମୁଇଁ ଇନ ମାଙ୍ଗି ପକାଲି। ତ ଇନ କିନି ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ କରୁଥିଲି, ସେତେବେଲକେ ଆମର୍ ମିତିନି କାଣା ଗୁଟେ କହିଦେଲେ, ତ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ପୁରା ଖୁସ୍ ହେଇଗନୁ। ତ ବସ୍ ହେତ୍କି କଥା ଏ। ତ ଏବେ ଇମାନେ ଯିବେ ନା, ଆରୁ ତାକର୍ ଘର୍ ବେଲେ ଝାକରଗୁଡ଼ା କିନି, ତ ଝାକରଗୁଡ଼ାରେ ବି ମାନେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ବସାବେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆସିଛନ୍ ପରେ। ସେ କେ ଗାଁରେ ଖାଲି ରହେସନ୍ ହେନ, ବଲେ ତ ଇନ ତାକର୍ ଘର୍ ଅଛେ। ବସ୍, ସେଟା ଥିଲା କଥା। ଆଉ ଇନ କିନି ଯେନ୍ ମିନ ଗୁଟେ ନାଇଁ ଦେଖୁଛ, ଇ ଯେନ୍ ମିନି ପିଲା, ଇ ଏତେ ହଇରାଣ କରୁଛେ ମତେ ଯେ ନାଇଁ କହନା। ମାନେ କିଛି ତ ଖାଏ ନାଇଁ, ଲେକିନ୍ ଯାଇକରି ଟାମଡ଼ି ଟାମଡ଼ି କିନି ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଫିକି ଦଉଥିସି। ମତେ ରାଗ୍ ଯେନ୍ କରୁଛେ ଯେ ଇନେ।